बच्चे, मदन मोहन शर्मा हुंदी क्हानी ऐ अजब सा ओह् आदमी। ध्यान कन्नै सुनेओ पैह्लें। जिसलै तुस एह् वीडियो लाइयै दिखगे ते उसी ध्यान कन्नै सुनना, पूरी क्हानी गी समझना, फिर तुसें क्वेश्चन आंसर जेह्ड़े न ओह् अपने आप आई जाङन। ऑफिशियल टूर उप्पर दिल्ली जाने दा मौका मिलेआ तां इक बारी फ्ही लाला कुंदन लाल हुंदा चेता उठी आया। एह् सोचियै जे उंʼदे कन्नै इक बारी फ्ही झत्त होई जाग ते तरकालें जिसलै कोई कम्म काज नेईं होआ करग तां उंʼदा रौनकी ते मजेदार संग साथ थ्होई जाग। में उʼनेंगी चिट्ठी लिखी गै छोड़ी जे फलानी तरीका गी में दिल्ली पुज्जा करना, फलाने होटल च अʼऊं 15 दिनें लेई रौह्ङ ते की जे तरकालें मिगी रोज बेह्ल होनी ऐ, सै अʼऊं चाह्न्नां जे अपनी सुविधा मुताबक ओह् मिगी मिली जा करन। कन्नै गै मेरा मन ऐ जे इक बारी में दिल्ली गी उंʼदी नजरी कन्नै दिक्खां। हून इक आदमी ऐ जेह्ड़ा एह् चिट्ठी लिखा दा ऐ, ओह् ऑफिशियल टूर पर जा दा, मतलब ऑफिस दी तरफा दा ओह्दा टूर ऐ दिल्ली दा, ते ओह् दिल्ली कुसै गी चिट्ठी लिखा दा कि में दिल्ली आवा करना ते में चाह्न्नां कि तरकालें जिसलै मिगी बेह्ल होआ करोग, दिल्ली में उंʼदी नज़र कन्नै दिक्खी सकां। दा मतलब एह् ऐ कि ओह् मिगी पूरी दिल्ली घुमाइयै दस्सन। चिट्ठी ते में लिखी छोड़ी ही, पर मेद नेईं जे लाला कुंदन लाल होर मिगी मिलन औङन जां उʼनेंगी मेरा चेता बी रेह्दा होग। मतलब एह् ऐ कि एह् जेह्ड़ा पात्तर ऐ अजब सा ओह् आदमी, एह्दा नांऽ निं हल्ली दस्से दा ऐ। ओह् आदमी, मतलब इक आदमी ऐ, उʼन्नै चिट्ठी कुसी लिखी ऐ? लाला कुंदन लाल गी। एह्दा मतलब लाला कुंदन लाल कुत्थूं दा रौह्ने आह्ला ऐ? दिल्ली दा रौह्ने आह्ला। ओह् आखदा कि चिट्ठी ते में लिखी ओड़ी, पर मी मेद नेईं ही कि लाला कुंदन लाल होर मिगी लभङन जां उʼनेंगी मेरा चेता बी रेहा होग। एह् सच्च ऐ जे कोई 8 म्हीने पैह्लें असें, हून दिक्खो, एह् कौन बंदा ऐ, कुसी चिट्ठी लिखा दा? एह् हून अपने आप गी सना दा जे 8 म्हीने पैह्लें असें श्रीनगर दा जम्मू तोड़ी किट्ठा सफर कीता हा, की जे रस्ते च बस खराब होई गेई ही। इस करी रातीं जम्मू अस कोई 1:30 बजे पुज्जे हे ते बाकी दी रात गुजारने लेई में उʼनेंगी अपने घर लेई गेआ हा। मतलब, श्रीनगर थमां जम्मू दे रस्ते च, श्रीनगर थमां जम्मू जेह्ड़ी बस आवा दी ही, ओह्दे च एह् दोऐ बंदे कट्ठे हे। ते ओह् आखदा, "रस्ते च बस खराब होई गेई ते फिर अस दोऐ इक्कै सीटा पर बैठे दे हे, गल्लबात कीती।" ते फिर जेल्लै जम्मू पुज्जे ते में उʼनेंगी अपने घर लेई आया, की के रात जादा होई गेदी ही। ते लाला कुंदन लाल होर हे जेह्ड़े, ओह् दिल्ली दे रौह्ने आह्ले हे। ओह् रातीं कुत्थै जंदे? इस करियै एह् बंदा जम्मू दा हा, एह् बंदा रातीं उʼनेंगी अपने घर लेई आया। इस करी जम्मू अस कोई 1:30 बजे पुज्जे ते बाकी रात गुजारने लेई में उʼनेंगी अपने घर लेई आया हा। पर जित्थै इस मतलबी दुनिया च सक्के रिश्तेदार, लंगोटिये मित्तर ते भैनां भ्राऽ तोड़ी बी जिंदगी दे उब्बड़-खड़ब्बे पैंडे पर चलदे होई सिर्फ साथ गै नेईं छोड़ी दिंदे, अपने अपने मना परा गै म्हेसी ओड़दे न, उत्थै भला में किʼयां मेद करी सकदा हा जे इक अनजाना आदमी जेह्ड़ा जीवना च पैह्ली बारी बस्सै दे सफरा च मिलेआ हा ते राती दे किश घैंटे मेरे घर कट्टे, अज्ज 8 म्हीने बीती जाने परैंत बी ओह् मिगी चेता रक्खग। ओह् आखदा कि लोक जेह्ड़े होंदे न, ओह् अपने सक्के भैनां भ्राऽ बी साथ छोड़ी ओड़दे न ते में दिल्ली जा दा हून, मी मेद नेईं जे ओह् मी पंछानङन हून, की के इक बारी ओह् रातीं मेरे घर रेह् हे जदूं श्रीनगरा आवा दे हे। ते ओह् आखा, उʼनें अदूं आखेआ हा जेल्लै लाला कुंदन लाल होर एह्दे घर रेह् ना, ते उʼनें आखेआ हा कि जेल्लै तूं दिल्ली औगा ते मेरे कन्नै जरूर मिलेआं। ओह् आखा दा, "में उʼनेंगी चिट्ठी ते लिखी ओड़ी भला में आवा दा दिल्ली, पर मी मेद नेईं ही कि ओह् मी हून पंछानङन।" 8 म्हीने बीती जाने परैंत बी ओह् मिगी चेता रखङन ते दिल्ली जनेही महानगरी च अपने व्यस्त जीवना दियां 15 तरकालां मेरे नांऽ लिखी छोड़ङन। पर फ्ही बी में चिट्ठी पाई गै ओड़ी, की जे उʼनें जंदे होई भैंची-भैंचियै मिगी आखेआ हा जे जदूं में दिल्ली आवां, उʼनेंगी जरूर मिलां, उʼनेंगी जरूर बर जरूर सेवा करने दा मौका देआं। ते उʼआं बी में उस अजीब आदमी गी बनजाना चांह्दा हा, मतलब अजमाना चांह्दा हा। आखदा, उʼन्नै अदूं मिगी इक बारी आखेआ हा कि तूं दिल्ली औगा, मेरे नै जरूर मिलेआं। ते ओह् आखदा, हून में उसी बनजाना चांह्दा हा कि ओह् है कनेहा बंदा, वाकई ओह् मेरे कन्नै मिलना चांह्दा ऐ जां नेईं। में आपूं मता बोलने आह्ला जीव नेईं ते नां गै मिगी गालड़ू आदमी मते पसंद न। खास करियै लम्मा सफर करदे होई में सदा जां ते प्रकृति दे सुंदर रौंसले नजारें च डुब्बी जन्नां ते जां फ्ही अपनी आत्मा दे बरकें पर लखोए दे बीते दे जीवना दे सफरनामे गी पढ़ने च मगन होई जन्नां। मेरा विश्वास गै नेईं, एह् मेरी धारणा ऐ जे हर मनुक्खा दा जीवन इक इतिहास ऐ, महाकाव्य ऐ। पल-पल मना दे डूंह्गे थाह्रें दा केह् केह् तरंगां उठदियां न, आत्मा दियें न्हेरियें गुफाएं चा केह् केह् बाजां सनोचदियां रौंह्दियां न, एह् गल्ल ओह् लोकें गी चंगी चाल्ली जानदे न, जिʼनेंगी कुदरत ने अपने अंदर झांती मारियै दिक्खने आह्ली नजर दित्ती दी ऐ। उस रोज में बी बस्सा च सफर करदे होई आलीशान चनार दे बूह्टें गी, सफेदें दे तनियै खड़ोते दे रुक्खें गी, मीलें तोड़ी फैले दे सैल्ले सैल्ले खेतरें गी, रौंसले प्हाड़ें गी ते उंʼदे पर दूर उप्पर बिछे दे नीले अंबर गी दिक्खने च मगन सा जे मेरे कन्नै आह्ली सीटा पर बैठे दे इक 60-65 बʼरें दे आदमी ने मेरियें सोचें दी तानी त्रोड़ी ओड़ी। "भाई साहब, कोई गल्लबात करो।" हून उसी ओह् चेता आवा दा ऐ, एह् आदमी जेह्ड़ा, ओह् आदमी ऐ जम्मू दा जेह्ड़ा, इसी चेता आवा दा ऐ कि जेल्लै अस उत्थूं आवा दे हे श्रीनगरा, ते ओह् आखा दा, "में ते बाह्र कुदरती नज़ारे दिक्खा दा हा, मिगी जादा गल्लां बी पसंद नेईं हियां। में बाह्र दिक्खा दा हा इन्ने चिरै गी, एह् जेह्ड़ा 60-65 बʼरें दा, मतलब 60-65 साल उम्र ऐ कोह्दी, लाला कुंदन लाल दी।" ते इʼन्नै मिगी आखेआ हा, "भाई साहब, कोई गल्लबात ते करो।" मिगी ओह्दा बोलना डरना बी चंगा नेहा लग्गा, पर मजबूरी तौरा पर मिगी अपनी नज़र ते अपनी सोच प्रकृति दे सुहामे नज़ारें कशा हटानी पेई ते उस आदमी वल दिक्खना पेआ, जेह्ड़ा अपनी उमरी दे बावजूद बी बुढ़ापे दे टकोह्दे हमले कोला अजें तकर बचे दा हा, की जे बाल उसदे बर्फ चिट्टे हे, पर ओह्दा लाल मूंह्, सूहा मूंह् झुरड़ियें शा खाल्ली हा। ओह्दियें अक्खियें च अजें बी उद्दमा दी ते हौसले दी चमक बाकी ही। शरीर ओह्दा चुस्त हा। उन्न बड़ा बनकदा फबदा कीमती सूट लाए दा हा ते सूटा कन्नै मैच करदी फारेन नेकटाई। गल्ल साफ ही जे ओह् कोई खंदा पींदा मालदार आदमी हा ते सग्गोसारी च अपनी बरेस भोगा करदा हा। आखा दा, ओह् उसी दिक्खने पर गै लग्गा दा हा। जेल्लै में ओह्दे आह्ली बक्खी दिक्खेआ ते मिगी दिक्खने पर गै लग्गा दा हा कि एह् आदमी अमीर घरा दा, क्योंकि उʼन्नै कपड़े बी शैल लाए दे हे ते ओह्दा रंग रूप बी बड़ा शैल हा। मिगी ओह्दे नै केह् गल्लबात करनी चाहिदी ही, एह् में नेहा सोची सकेआ। इस करियै में सिर्फ ओह्दे प्रश्नें दा गै परता दित्ता। इʼयां उसी पता चली गेआ जे में जम्मू दा रौह्ने आह्ला सरकारी अफसर आं, मेरे त्रै बच्चे न, बगैरा बगैरा। ओह्दे परैंत बिना मेरे पुच्छे दे गै उस आदमी ने मिगी सनाया जे ओह्दा नांऽ कुंदन लाल ऐ। दिल्ली अशोक विहार च ओह्दी बड़ी बड्डी कोठी ऐ। ओह्दी घरैआह्ली जींदी ऐ। ओह्दे दो बच्चे न। कुड़ी गी उʼनें दिल्ली दे इक मशहूर इंडस्ट्रियलिस्ट कन्नै ब्याहे दा। एह् कौन सना दा? कुंदन लाल अपने बारे च इसी सना दा। ब्याहे दा ऐ। अपने इक्कै इक जागत दा ब्याह् 4 बʼरे पैह्लें, बʼरे मतलब साल, 4 साल पैह्लें उʼन्नै इक बड़े गै आम घराने च, इक लोअर मिडल क्लास फैमली च कीता। उंʼदी नूंह् अति सुंदर, सुशील ते MA पास ऐ। उंʼदा पारिवारिक जीवन बड़ा सुखी ऐ। उंʼदा जागत बड़ा होनहार निकलेआ। ओह्दा इंपोर्ट एक्सपोर्ट दा कारोबार ऐ, जिसी ओह्दे जागतै ने यूरोप ते केइयें दे होर मुल्खें तोड़ी खलारे दा ऐ। ते ओह्दी बाकी सारी फैमली इसलै यूरोप दा सैर करा करदी ऐ, पर कश्मीर दी सुंदरता दी कुतै कोई काट नेईं। इस करी स्विट्जरलैंड नेईं जाइयै कश्मीरा उठी आया ते पूरा म्हीना इस धरती दे इस सुर्गा च कट्टियै हून ओह् बापस जा करदे न। अपनी सारी गल्लबात च लाला कुंदन लाल होरें केईं बारी प्रभु दी लीला, कृष्ण भगवान दी माया ते कर्म ते कर्में दा फल नेह् बाक बोले, बार-बार गीता दी महिमा गाई। जो थोह्ड़ा मता में समझी सकेआ, उंʼदे जीवन दा दर्शन इʼयै हा जे मनुक्खै गी कर्म करदे रौह्ना चाहिदा। एह् दुनिया इक कुरुक्षेत्र ऐ ते हर माह्नू गी इत्थै अपना-अपना धर्म युद्ध लड़ना पौंदा ऐ ते हार जित्त परमेश्वरा दे हत्थ ऐ। कन्नै गै लाला होर संयम शब्द उप्पर बड़ा जोर लांदे रेह्। संयम गै जीवन ऐ। आदमी गी अपने मना पर पूरा काबू होना चाहिदा। संयमी मनुक्खा गी बड्डी कोला बड्डी खुशी बी बतेरी निं सकदी ते हिमालय जिन्नी भारी मुसीबत बी परेशान नेईं करी सकदी। हून लाला कुंदन लाल होर एह्दे कन्नै गल्लां करा दे न ते बार-बार उसी समझा दे न। बार-बार ओह्दियें गल्लें च, लाला कुंदन लाल हुंदियें गल्लें च बार-बार एह् आवाज, "ओह् करदे, भगवान करदे, प्रभु दी लीला, श्री कृष्ण भगवान दी लीला।" ते कन्नै कन्नै गै आखदे कि मनुक्खा गी संयम, मतलब अपने आप पर कंट्रोल होना चाहिदा। जेह्ड़े मनुक्खा गी अपने आप पर कंट्रोल होवै, ओह् कदें बी कुतै धोखा नेईं खंदा। और मनुक्खा गी ना ते जादा सुख च खुश होना चाहिदा, ना गै मते दुख च दुखी होना चाहिदा। ते ओह् आखदा कि ओह् पूरे रस्ते च इʼयै नेहियां गल्लां करदे आए हे। कुʼन? लाला कुंदन लाल होर। में लाला जी दा एह् द्रिश्टांत बड़े ध्यान कन्नै नेईं सुनेआ, की जे में हिंदू परिवार च पैदा होने आह्ला हर कोई जम्मने शा लेइयै मौती तगर एह् गल्लां सुनदा गै रौंह्दा ऐ। पर किन्ने गै नेह् संयमी लोक न जेह्ड़े इस संसारा च, जेह्ड़े खुशी, गमी, दुख, सुख गी इक बरोबर समझदे न ते जेह्ड़े कर्म करियै फला दे इच्छुक तुरंत गै नेईं बनी जंदे। इसलेई लाला कुंदन लाल हुंदियां ओह् सब्भै गल्लां मिगी इक अमीर बजुर्ग दे मनै दे भाव छुआले गै बझोइयां हियां। जेह्ड़ी गल्ल मिगी अजीब लग्गी ओह् एह् ही जे उंʼदे मूजब उंʼदा जन्म धरती पर नेईं, अंबरा पर होआ हा। मतलब एह् ऐ जे जदूं ओह् इस दुनिया च दुनिया दी पैह्ली जंग लग्गी दी ही तां उंʼदे माता पिता गी जापान दा नस्सियै देश बापस औना पेआ हा ते उंʼदी मां गर्भवती ही। मां ने हवाई ज्हाजै दा सफर करदे होई उʼनेंगी जन्म दित्ता हा। कन्नै गै एह् गल्ल बी मिगी मती सच्च नेईं लग्गी जे 47 दी पार्टीशन मगरा ओह् लाहौरा दा बर्बाद होइयै दिल्ली दियें सड़कें पर आई पे हे ते लोहे दा निक्का मुट्टा कारोबार शुरू करियै अज्ज ओह् लक्खें च खेढा करदे न। एह् सब धन उʼनें ईमानदारी कन्नै कमाए दा। हून एह् आखा दा ऐ कि लाला कुंदन लाल होर एह् सारियां गल्लां सना दे न कि इंसान गी खुशी च मता खुश निं होना चाहिदा, दुखी च मता दुखी निं होना चाहिदा। ओह् आखदा एह् हर कोई गल्लां करदा, पर मी अजीब गल्ल एह् लग्गी, ओह् आखदे कि मेरा जन्म इस धरती पर निं होए दा, यानी कि ज्हाजा च होए दा। ते कन्नै 1947 दी जदूं लड़ाई लग्गी ही, ओह् आखदे साढ़े कोल कक्ख निं हा, अस उज्जड़ियै उत्थूं आए ते निक्का मुट्टा लोहे दा कम्म करदे ते अज्ज उंʼदे कोल करोड़ां रपेऽ न। ओह् आखदा मिगी बड़ी र्हानगी होंदी, ओह् आखदे कमाए दे बी में ईमानदारी कन्नै न। अग्गें, दिल्ली होटला च ठैह्रे दे मिगी चार रोज होई गे। लाला कुंदन लाल हुंदी नुहार दिक्खने गी नेईं लब्भी। ओह् आखदा हून मिगी दिल्ली गेदे चार दिन होई गे पर लाला कुंदन लाल होर मेरे कन्नै मिलन नेईं आए दे। में पैह्लें गै चिट्ठी पाई ओड़ी ही कि आएओ मिलन। उʼनें आखेआ बी हा तूं मिगी मिलन आयां, पर ओह् आखदा नेईं आए, चार दिन होई गेदे। में मनै च हस्सी ओड़ेआ जे बुड्ढा गप्पी हा ते अʼऊं मूर्ख, जिन्न ओह्दियें गप्पें गी सच्च जानियै उसी चिट्ठी लिखी मारी। पर पंजमें रोज बडलै बडलै गै मेरे कमरे दे भित्तें पर छेड़ होई ते जिसलै में भित्त खोह्ल्ले तां मेरे सामनै लाला कुंदन लाल होर खड़ोते दे हे। उʼनें औंदे गै अपनी शर्मिंदगी प्रकट कीती जे ओह् चार रोज नेईं आई सके। कन्नै गै एह् बी आखेआ जे कुसै खास कारण करी ओह् मिगी अपनी कोठी च उठी लेई चलने आस्तै नेईं आखी सकदे। "पर हून तरकालें में रोज बिना नागा इत्थै औंग ते अज्जा दा डिनर तुसें इक्कले नेईं खाना," ओह् जंदे जंदे आखदे गे। ओह् आखदा इक दिन में दिक्खेआ कि पंजमें दिन, चार दिन होई गे हे मिगी गेदे, पंजमें दिन, 15 दिनें दा टूर हा ना, चार दिन होई गे हे इʼनें आए दे ते पंजमें दिन लाला कुंदन लाल होर आए ते ओह् आखन लगे कि मिगी माफ करेआं, में चार दिन नेईं आई सकेआ ते ना गै में तुगी हून अपना घर लेइयै जाई सकदा, पर अज्ज दा बाद हून असें डिनर रोज कट्ठे करा करना। ओह् तरकालें पूरे समें पर आई गे ते फ्ही मी अपनी आलीशान इम्फाला गड्डी च बठाइयै मिगी फाइव स्टार होटला च लेई गे ते पूरे मना कन्नै उʼनें मिगी एंटरटेन कीता। ऐतवार ओह् सारी ध्याड़ी मेरे कन्नै रेह्। लगभग सारी दिल्ली घुमाई सुट्टी। बड्डियें बड्डियें क्लबें ते होटलें च उʼनें मिगी लेता, रज्जियै एंटरटेन कीता। मतलब एह् जे में जिन्ने रोज दिल्ली च रेहा, लाला कुंदन लाल हुंदा वीआईपी ते मोस्ट ऑनरेबल गेस्ट बनियै रेहा ते राजधानी दा बहुरंगी जीवन अपनी नजरें कन्नै ते लाला जी दी नजरें कन्नै बड़ी गै बरीकबीनी कन्नै दिक्खेआ। ओह् आखदा, फिर जिन्ने दिन में उत्थै रेहा, लाला कुंदन लाल होरें मिगी फाइव स्टार होटलें च लेता, सारी दिल्ली घुमाई ओड़ी, अपनी बड़ी बड्डी कार च, जेह्ड़ी अम्फाला कार ही, ओह्दे च घुमाया उʼनें मिगी पूरा। दूए रोज में परतोना हा तां तरकालें आखन लगे, "कल तुस रातीं आह्ली गड्डी पर जा करदे ओ ना?" "हां," में भारे मना आखेआ। दिक्खो, पैह्लें एह् सोचा दा हा कि उʼनें, एह् सिर्फ इक रात ही इʼनें कट्ठे कट्टी दी दौनें, ओह् बी रस्ते च। ते फिर एह् बंदा जेह्ड़ा ऐ, एह् कुंदन लाल होरें गी अपने घर रातीं जम्मू उʼन्नै रक्खेआ हा कीजे रात उʼनेंगी पेई गेदी ही। पर बदले च जेल्लै एह् दिल्ली गेआ ते लाला कुंदन लाल होर चार दिन ते नेईं आए, पर पंजमें दिन दे बाद उʼनें खूब एह्दी आतर खातर कीती। "तां अस तुसेंगी स्टेशना पर गै मिलगे," एह् आखियै ओह् मुस्कांदे मुस्कांदे उठी गे। हून लाला कुंदन लाल होर जिस दिन इʼनें औना हा, उस दिन आखन लगे, "कल तूं चली जाना?" इʼनें आखेआ, "हां।" ते ओह् आखन लगे, "कल अस तुगी स्टेशन पर मिलगे।" कुʼन आखन लगे? कुंदन लाल। में सारी रात इʼयै सोचदा रेहा जे किन्ने शानदार ते जीने जोड़े न लाला होर। दूए रोज सच्चे मुच्चे ओह् मिगी स्टेशना उप्पर मिले। लाला कुंदन लाल होर, उंʼदी धर्मपत्नी, उंʼदी सुंदर ते सुशील नूंह्, उंʼदा 2 बʼरें दा पोतरा ते उंʼदे केईं रिश्तेदार नौकर चाकर। पैह्लें में सोचेआ जे एह् लोक खबरै मी विदा करन आए दे न, पर नेईं, उंʼदे कन्नै मता सारा समान हा ते ओह् बी कुसै यात्रा पर जा करदे हे। नियान लाइटें दे हेठ अस खड़ोते दे हे जे सैह्बन गै कुंदन लाल जी दी नूंह् फफकी फफकियै, मतलब जोरै जोरै कन्नै रोन लगी पेई। ते फ्ही उंʼदी धर्मपत्नी, उंʼदी धीऽ ते होर रिश्तेदार बी जनानियें दियें अक्खियें चा सुंब छुटकी गे, यानी कि सारे गै रोन लगी पे। उंʼदी, में थत्थोबत्ती पेई गेआ जे पलै खिनै च कि एह् केह् होई गेआ। में बड़े चबाता कन्नै लाला जी गी पुच्छेआ तां ओह् बड़े गै सैह्ल सुभाऽ कन्नै बोले, "मूर्ख न, भलेआं मूर्ख न, समझदियां गै नेईं जे जो किश होंदा ऐ प्रभु दी मर्जी कन्नै होंदा। गीता पढ़दियां न पर ओह्दे पर अमल नेईं करदियां।" ओह् आखदा कि एह् लाला ने ते मिगी कोई गल्ल निं ही कुंदन लाल ने सनाई दी। ओह् आखदा ओह् उत्थै स्टेशन पर आए ते उत्थै नूंह् उंʼदी रोन लगी पेई। जेल्लै में पुच्छेआ एह् की रोआ दी ऐ ते उʼनें आखेआ एह् समझदियां गै निं हैन। गीता च लिखे दा बी ऐ कि मनुक्खा गी संयम रक्खना चाहिदा। एह् रखदियां गै निं, समझदियां गै निं हैन। "पर गल्ल केह् होई लाला जी?" हून एह् र्हान होई गेआ, पर गल्ल केह् ऐ, रोआ दियां की न? अपना जागत हा ना संजीव, उʼऐ जेह्दे बारे च में तुसेंगी सनाया हा, बड़ा गै होनहार निकले दा हा ते इम्पोर्ट एक्सपोर्ट दा बिजनेस केइयें मुल्खें तोड़ी पजाई ओड़े दा हा। ओह् मरी गेआ। उʼनें कुंदन लाल होर सना दे न, बड़े इʼनें आराम कन्नै सनाया। आखन लगे ओह् जेह्ड़ा मुड़ा हा ना मेरा, इक्कै इक मुड़ा, जिन्नै अपना बिजनेस जेह्ड़ा दूए देशें तकर बी पजाए दा हा, ओह् मरी गेआ। केह्? एह् केह् आखा करदे ओ तुस लाला जी? हां, उसी कैंसर होई गेआ। 13 रोज पैह्लें प्रभु ने उसी अपने कश सद्दी लैता। केह् करना पंडत जी, बथेरा समझाना इʼनेंगी जे हौसला रक्खो, संयम बरतो, पर नेईं। आओ, आओ, तुंʼदी ट्रेन चली पेई ऐ। चंगा, नमस्ते। दिल्ली औगे ओ तां फ्ही मिलेओ। सिद्धे मेरी कोठी च गै आवेओ। अस लोक हरिद्वार जा करने आं ते ओह्दे बाद लम्मी तीर्थ यात्रा पर। मेरी ट्रेन पूरी गति कन्नै दौड़ा दी ही। में बारी चा बाह्र दिक्खा दा हा, दूरा दूरा तोड़ी फैली दी धरत, खेतर, आलीशान इमारतां, जगमग जगमग करदे शैह्र ते उंʼदे उप्पर तारें भरोचा अंबर। उस अंबरा उप्पर उड्डरदे में उस ज्हाजै दी कल्पना करा करदा हा जेह्दे च ओह् अजब आदमी जन्मे दा हा। हून तुसेंगी समझ आई ओह् अजब आदमी इʼनें की आखे दा? अजब मतलब अजीब। ओह् अजीब गै हा ना। इन्ना संयम, इन्ना कंट्रोल कुसै कोल होंदा ऐ कि ओह्दा पुत्तर मरी गेदा, चʼऊं दिनें बाद ओह् अपने मैह्मान गी मिलन चली जंदा ऐ, पर ओह् उसी सनांदा बी हैनी ऐ कि मेरा पुत्तर मरी गेदा। इʼयै नेह् इंसान लोक बड़े घट्ट होंदे न। एह् हा संयम, मतलब उʼनेंगी कंट्रोल हा अपने आप पर। एह् क्हानी ही जेह्ड़ी तुसें सुनी ऐ, इसी दो त्रै बारी सुनना। क्वेश्चन में तुसेंगी समझानी ऐ ते फिर तुसेंगी में व्हाट्सएप करी ओड़ङ, उतारी लैने तुसें, ठीक ऐ? दिल्ली जाने दा मौका मिलने पर लेखक लाला कुंदन लाल कन्नै मिलने आस्तै उत्सुक की हा? लेखक की उत्सुक हा लाला कुंदन लाल कन्नै मिलने आस्तै? की जे कुंदन लाल ने आखे दा हा कि जेल्लै तूं दिल्ली औगा ते मेरे कोल कन्नै मिलेआं। ते ओह् चांह्दा हा कि दिल्ली ओह् कुंदन लाल कन्नै घूमियै दिक्खै। लाला कुंदन लाल गी दिल्ली जाने शा पैह्लें गै चिट्ठी लिखने दे बावजूद लेखक गी की उम्मीद नेईं जे ओह् उसी मिलन औग? उसी इस करियै मेद नेईं की जे उसी लगदा कि अपने रिश्तेदार बी अपना मतलब जेल्लै निकलै ओह् भुल्ली जंदे न, मां बब्ब बी, भैनां भ्राऽ भुल्ली जंदे न। ते कुंदन लाल ने कुत्थै मिलना औना मिगी, उसी बिल्कुल मेद नेईं। त्रीया क्वेश्चन ऐ, लेखक गी मता बोलना की पसंद नेहा, खास करियै सफरा च? लेखक गी मता बोलना इस करियै पसंद नेहा की जे उसगी सफर च जेल्लै ओह् होंदा हा, खास करियै जिसलै सफर च होंदा हा, उसी बाह्र दे नज़ारे दिक्खने दा मजा औंदा हा, इस करियै ओह् चुप्प रौंह्दा हा। लेखक दा आखना जे सक्के रिश्तेदार, लंगोटिये मित्तर ते भैनां भ्राऽ तोड़ी बी जिंदगी दे उब्ब खड़ब्बे पैंडे पर चलदे होई सिर्फ साथ गै नेईं छोड़दे, अपने अपने मना परा बी मसीटदे न। कुत्थूं तोड़ी सच्च ऐ? क्या एह् गल्ल सच्च ऐ? कि एह् केह्ड़ी प्रवृत्ति दर्शांदी ऐ, मतलब एह् मनुक्खा दी केह्ड़ी प्रवृत्ति, केह्ड़ा सुभाऽ दसदी ऐ? एह् गल्ल सच्च ऐ, की जे मनुक्ख बड़ा लालची ऐ, मतलबी ऐ। ओह्दा जिसलै मतलब निकली जंदा ते लोक उसी भुल्ली जंदे न, दूए बंदे गी भुल्ली जंदे न। सिर्फ भुलदे गै नेईं, अपने मना चा बी उसी कड्ढी ओड़दे न। एह् मनुक्खा दी मतलबी प्रवृत्ति, प्रवृत्ति मतलब मतलबी सुभाऽ दर्शांदी ऐ। पंजमां क्वेश्चन ऐ, सफर दे दौरान लेखक संयम बारै लाला कुंदन लाल हुंदे दृष्टांत गी ध्याना कन्नै की नेहा सुना दा? लेखक उंʼदी इस गल्ला गी इस करियै ध्यान कन्नै नेहा सुना दा, उसी लगदा कि बोलदे ते सारे इʼयां न, पर एह्दे उप्पर जेह्ड़ा ऐ ओह् ठीक कोई निं उतरदा। मतलब आखदे ते हैन लोक कि कंट्रोल करना चाहिदा, संयम करना चाहिदा, पर आपूं कोई निं करदा। लेखक दे दिल्ली पुज्जने पर बी जिसलै लाला कुंदन लाल चʼऊं दिनें तगर उसी मिलन नेईं आया तां लेखक ने केह् सोचेआ? दिल्ली जाने पर बी लेखक गी जेल्लै लाला कुंदन लाल चार दिन नेईं ना मिलन आया ते लेखक गी लग्गेआ कि एह् बुड्ढा बी गप्पी हा ते एह् इʼयां मिगी मूर्ख बनाई गेआ, इन्नै मिगी मिलना हैनी औना। लाला कुंदन लाल लेखक गी अपने घर की नेईं हा लेइयै गेआ? की के ओह्दे पुत्तरा दी मृत्यु होई गेदी ही। लाला कुंदन लाल ते आम मनुक्खें च केह् फर्क होंदा? लाला कुंदन लाल ते आम मनुक्खें च इʼयै फर्क होंदा कि आम मनुक्ख जेह्ड़ा ओह् सिर्फ आखदा पर अपने आप पर काबू नेईं रखदा, पर लाला कुंदन लाल ओह् हे जेह्ड़े आखदे बी हैन ते प्रभु उप्पर पूरा विश्वास करदे न ते संयम बी रखदे न। इस क्हानी राहें लेखक ने जीवन दी केह्ड़ी सच्चाई गी बंद कीती दी ऐ? इस क्हानी राहें लेखक ने एह् सच्च सामनै रक्खे दा ऐ कि इंसान गी संयम रक्खना चाहिदा, बाकी जो ईश्वर चांह्दा ऐ उʼऐ होंदा ऐ, अपनी मर्जी कन्नै कुछ बी नेईं होई सकदा। ठीक ऐ, एह् हे तुंʼदे क्वेश्चन आंसर, एह् में तुसेंगी भेजी ओड़ङ ते तुसें इसी उतारी लैना। ठीक ऐ बच्चे।